ایہ بیڑا غرق ہو جاوی۔ اگے آہندے نیں اتھے نا بھاری جا ہے۔ تے تاں ہی توں اگاں وچ وڑ کے کھلوتا ہے نا۔ میں ویہندا پیا موں، آ چرکاں شرکاں ہوئیاں پیاں، بھئی کدے او جیہڑیاں راہندن جن بھوت، کدے او تاں نہیں کریندے۔ او نظر کہیں نہیں آمدے، اس بندے نوں نظر آمدے جنہاں دے اُتے ہوون۔ ہن او کہیں دے اُتے نا۔ اللہ، او اللہ دیاں چیزاں نیں تے نالے تینوں تے مینوں انہاں کی آکھنا، او ساڈے نال پیار کریندیاں۔ اک کوئی تیرے پیو دے اُتے ہی ہو جاندا نا، تے اوہنوں جیویں میں آکھاں بھئی اینوں آکھ ایں کر، ایں کرے۔ ہیں؟ بڑا خوش ہوندا پیا نا۔ تے ہور کی ہے؟ مطلب توں چاہندا ہے میرے پیو دے اُتے اللہ لوک آون؟ کنٹرول کر جاون او، تے حکم صرف میرا چلے۔ کنٹرول تاں میں وی کر سکدی ہاں تے توں وی کر سکدا ہے۔ ٹھیک۔ ساڈے توں وڈیاں کوئی چیزاں ہن؟ ہاں، ایہ گل ہے۔ توں تاں مینوں جس ویلے آمنی ایں، معلوم ہوندا چڑیل آمدی پئی ہے۔ توں نا کسے صحیح نال رہویں، میں جاندی پئی ہاں۔ مذاق کیتا ہے، سیریس ہو جاندے۔ کیہڑا مذاق ہے؟ آمدے نال توں مینوں کی آکھیا ہے؟ پہلے کی آکھیا؟ چڑیل ہی تاں ہیں، میرے اُتے سایہ کر گئی ہیں۔ یقین کر جا، کسے ہور دے بارے سوچن تے نہیں دل کردا۔ ایہ چڑیل جس ٹائم وال اس کھول لئے نا، تے ایں کیتا، اس ٹائم تینوں پتہ وی لگ جاسی۔ پیر جیہڑے نی، میں سدھے ای رکھیں مڑ۔ نہیں، مڑ میں انج کر لینے نیں۔ آہندے چڑیلیں دے پیر پچھے ہوندے نا۔ جی آ، پچھے ہوندے نیں۔ توں ویکھی کہ نہیں؟ میں نا اونج تاں کائی نہیں ویکھی، اللہ معاف کرے، اونج نہ ہی میں ویکھاں۔ ہاں۔ اونج، مطلب فلم اک ویکھی آ۔ تینوں ویکھ لوے بندہ یا کورل دا ملدا ہی سسٹم ہونا۔ میں چڑیل آں نا، تے توں جن ایں عینک آلا۔ آ، عینک آلا جن۔ او جیہڑا زکوٹا جیہا ہوندا، بڑا مزے دا ڈرامہ انہاں دا ہوندا۔ ہاں ہاں، ویکھ کی ودھیا وقت ہوندا۔ انٹینے لگے ہوئے ہوندے آہنی، تے او ہل جاونا تے ایں گالھیں کڈھنیاں اساں، جس ویلے کاں بہہ جاونا، مڑ ودھیا غلیل کول ہونی تے اوہنوں ایں ٹھاہ، بھئی ساڈے ڈرامے دا ٹائم آ۔ جیہڑا بچپن ہوندا ہے نا، بچپن بچپن ہی ہوندا ہے۔ بچپن جیہڑا ہے، او کدی وی انسان نوں بھل نہیں سکدا۔ تے دوسرا، چلو، ایہ گلاں تاں ہو گئیاں۔ بچپن وچ تاں رو کے ہر شے منگ لیندے ہاسے۔ ہن میں تینوں کیویں منگاں؟ توں مینوں او طریقہ دس۔ سوکھا طریقہ ہے۔ میرے پیو کول جا۔ رو پواں اوتھے جا؟ رو پویں، جا کے پیراں تے بہہ جاویں۔ اوہنوں آکھیں، "چاچا، میں تیری دھی توں بنا نہیں رہ سکدا۔ چاچا، اللہ دا ناں ای، اپنی دھی دا رشتہ مینوں دے چا۔ اگر توں اپنی دھی دا رشتہ مینوں نہ دتا، تے میں مر جاساں۔" نہیں نہیں، میرا نام منشیر ہے تے میں شیراں وانگ جا کے منگساں۔ اوہنوں آکھساں، "چاچا۔" تیرے کول شیراں وانگوں کوئی نہیں منگیندا پیا۔ اوہنوں آکھساں، "چاچا، اپنی دھی دا رشتہ مینوں دے چھڈ۔ جے نہ دتی آئی، تے میں زبردستی چا کے لے کے وگ جاونی ہے۔" مڑ تاں اس دن دے چھڑیا تے توں لے لیا۔ کیوں؟ میری گل سن، مذاق وچوں باہر نکل۔ مذاق ہن تیرا میرا نا سایہ ہو گیا ہے۔ ہاں۔ تے اتنا میرے کول ٹائم نہیں بھئی اتھے میں کھلو کے مذاق کریندی رہواں تیرے نال۔ ہن کی کراں؟ ہن نا بہت ہو گیا اے لکو چھپو۔ ہن نا رشتہ منگ میرے پیو کولوں آ کے۔ جے اگر نہ رشتہ منگسیں نا، تے انجے سمجھیں بھئی میں تیرے واسطے مر گئی۔ میری گل سن، ایں کریں نا، پیو نوں، آہندی تاں ایں بڑیاں کھلیاں ڈلیاں گلاں ہوندیاں نیں پیو تے تیریاں۔ پیو میرا بیلی اے۔ ہاں، بیلی نہیں ہوندے، سڑ جاویں۔ پیو تاں پیو ہوندے۔ او مطلب، او مینوں چھوہر سمجھدا ہے نا۔ کملی بلا۔ اچھا، گل سن، تھوڑی جہی گل چھیڑ پیو نال۔ اوہنوں آکھ، ابو، ایں طرح دا چھوہر ہے تے مینوں پسند کردا ہے۔ تے او ایویں مینوں دو واری ٹکریا وی ہے، تے اس آکھیا اے میں تیرا رشتہ نہ منگاں تیرے ماں پیو کولوں۔ یا جیویں ہی کرنی ہے، یا آپ ویکھ لویں، مینوں کی پتہ ہے مڑ۔ صحیح ہے، یعنی کہ توں میرا رشتہ نہ منگدا پیا، میں اپنا رشتہ تیری طرفوں ہو کے اپنے پیو کولوں منگدی پئی ہاں۔ ایویں سمجھ، بھئی میری طرف پیو وی توں تے ماں وی توں تے سارا کوئی بس توں۔ توں پاگل تاں نہیں؟ میں تینوں لمبڑی اے کن ہیٹھ۔ بچیاں والیاں حرکتاں توں کیوں کردا ہے؟ میری گل سن، پہلے توں رشتہ لے کے آ، ٹھیک ہے؟ تے جس ٹائم تسی وگ گئے، اس توں پچھے میں ابو نال گل کر لیساں۔ ہلا، کوئی تاں چھیڑیں چا پیو نال گل مڑ۔ ہلا بابا، میں چھیڑ لیساں۔ توں چاہنا ہے؟ میں چاہنا اوندا پتہ لگے بھئی اگوں اوندا ری ایکشن کی ہوندا۔ توں اگے آہندا پیا بھئی پیو تاں پیو ہوندے نیں، بیلی نہیں ہوندے۔ لیکن جیہڑی اوندی تے میری محفل ہے نا، او انجے طرح دی ہے۔ مطلب اسی دوست وی آں، ساڈی اچھی محفل لگی جاندی۔ مڑ او نہ منے ابا، نہیں تے میں چھکنی ہے کن نال ہی مڑ۔ پاگل ہے، پیو نوں کوئی دھی ماردی ہے؟ ہلا تے مڑ اوہنوں پیار نال۔ اچھا، میری گل سن، توں پریشان نہ ہو، کل میں تینوں ولدی دیساں۔ ہن میں اج جا کے نا گل تھوڑی جہی، جس ٹائم میں ویکھیا نا بھئی ابو دا موڈ ٹھیک ہے، تے اس ٹائم تھوڑی جہی گل چھڈساں۔ چلو ٹھیک۔ جیویں او شوشا ہوندا ہے۔ ہاں، تیری منت کردا پیا۔ تے افطاری تیری میں بنیساں، تے او جیہڑا نہیں چھوہر، کاشی۔ ایہو جہی افطاری نہیں ہوندی، گناہ ہوندا ہے۔ اک نیک کم ہے، مڑ چوری دی افطاری کرنی۔ چوری دی کیوں نی؟ پہلے میری پوری گل سنی گئی؟ کاشی دے گھر۔ اچھا۔ کاشی میرا بھرا ہے، تینوں پتہ ہے اس چیز دا، منہ بولیا بھرا بنیا ہویا ہے، اوندے کول بہہ کے توں وی کر لویں۔ ہاں، چوراں وانگ مڑ میں او نہ ہووے بھئی کنکاں دے وچ کریندا وتاں۔ قرآن دا ناں ہے، پتہ نہیں مینوں۔ اچھا، ٹھیک ہے، جا۔ پاگل کیوں؟ اللہ حافظ۔ جٹ ذلیل کرن دی اپنی چس ہوندی ہے نا۔ اوہ۔ بیلی اوئے۔ اوہ بیلی، کی کردا بیٹھا ہے؟ او میرا پتر، کی کرنا؟ تینڈی سوچیندا بیٹھا، ہور کی ہے؟ میری کیوں سوچدے بیٹھے ہو؟ تے توں سچی ہیں۔ جداں دھی جوان ہو جاوے نا، ایں نر گھوڑا بنھنا ہویا مڑ ویہڑے دے وچ۔ ابو، ویسے آپس دی گل ہے۔ کیڈی سوہنی زندگی گزاردے پئے آں پیو دھی۔ اچھا۔ پیو دھی وی تے اپنا اک دوستی لیول وی ہے۔ اچھا۔ لڈو شڈو وی رل کے کھیڈ لیندے آں، تاش ماش وی رل کے۔ توں مینوں مین مین گل کر نا جیہڑی کرنا چاہنی، کیوں اج تیرے تیور ای ہور آ۔ ابو، ابو اوئے، کاوڑ تاں نہ کرسیں؟ ہن میرا پتر، دس وی سہی مڑ میں ہلا، دساں؟ ہاں، دس۔ ابو۔ اے ہن کی ہے؟ تیرے نال پک نال کوئی چنگا کم ہے جیہڑا ابو نوں بہہ کے گھٹیندی بیٹھی ہے۔ ہاں یار، ہن مڑ ابو، تہانوں پتہ ہی ہے، ماں پیو نال جیہڑا گل بندے۔ میرا پتر، توں حکم تاں کر مینوں۔ ہاں، توں ہن گانا ایتھے گا۔ توں حکم تاں کر، تینوں کی چاہیدا ہے؟ ہاں، توں حکم تاں کر، تینوں کی چاہیدا اے؟ تیرا پیو حاضر اج بیٹھا اے۔ واہ واہ! ہاں، دس میرا پتر۔ ابو، میں نا اک چھور نوں پیار کردی آں تے او مینوں پیار کردا اے۔ اسی اک دوئے تے بہوں مردے آں تے اسی نا عزت نال اک دوئے نال شادی کرنا چاہندے آں۔ او تاں مینوں آہندا بھئی میں نا رشتہ لے کے آمنا، لیکن میں اونوں منع کر چھڈیا اے او اس نوں بھئی، میں آکھیا پہلے تہاڈے نال میں گل کر لواں، تے مڑ میں اونوں آکھاں بھئی توں آ تے ابو کولوں رشتہ منگ۔ ابو، تسی ویکھو، ہور دے وی تاں مینوں کدے دینا ہے نا، تے جتھے میرا دل ہے، اتھے ہی میری کروا دیو شادی، تے او بہتر نہیں ہے؟ چپ! ہن گل اے کیتی ہے، اک واری مڑ گل کر۔ میرا تاں تراہ نکل گیا، میں کہیا سچی نا ابو نوں کاوڑ چڑھ گئی ہووے۔ اج نادیا توں تاں گئی۔ اچھا، نادیا دی گل تے ابو نوں کاوڑ، کو جوڑ ہے؟ نہیں ابو، جوڑ تاں کوئی نہیں، ویسے منن سنن وچ تاں نہیں آمدا، لیکن کاوڑ دا کی پتہ ہوندا ہے؟ اچھا اچھا میرا، بول بیٹا، گل کر۔ ابو، اس لڑکے دا ناں ہے احمد شیر۔ اچھا۔ تے بہوں چنگا چھور ہے، تے اونج وی کھاندے پیندے ہن، مطلب چنگے گھر، گھرانا چنگا ہی نے۔ پیو ہے سو کہ مویا ہے؟ پیو ہے سو ابو۔ نہ شام تو کوئی۔ اوہدے پیو دا ناں یوسف پریمی ہے۔ پریمی، یوسف پریمی۔ اچھا، ہاں، اگاں گل کر۔ تے او میرے نال شادی کرنا چاہندا ہے، لیکن نا میں اونوں تہاڈی وجہ توں، جیہڑا ہے، اک واری آکھیا بھئی توں نہ آویں پیا۔ میں پہلے ابو نال گل کرساں، مڑ میں تینوں دساں، مڑ توں اپنی فیملی نوں گھلیں تے رشتہ منگ لیسیں ابو کولوں آ کے۔ نادیا پترو، تینوں میں اک گل ہور دساں؟ تیریاں ساریاں میں منندا ہاں نا۔ مینوں پتہ ہے۔ ساریاں۔ کدی کوئی گل رد کیتی ہووے؟ نہیں۔ ٹھیک ہے، اے وی میں مننا، مگر ہک شرط تے۔ مڑ کی شرط ہے؟ دھی آلے نہیں نا جاندے، پتر آلے آمدے ہمیشہ۔ ظاہری بات ہے، پتر آلے آمدے۔ ایں؟ مگر میری ہک ہور خواہش وی ہے تے اے میں پوری وی کرنی ہے۔ میں خود انہاں دے گھر جا کے پہلے انہاں دا ماحول چیک کریساں، بعد وچ میں تینوں اودھے پرنیساں۔ ابو، تسی اک واری نہیں، ہزار واری ماحول چیک کرو۔ جدوں مینوں پتہ ہے بھئی انہاں دا ماحول وی اچھا ہے تے او خاندان وی انہاں دا بہت۔ تینوں پتہ ہے نا، اے تینوں پتہ ہے نا۔ ابو، تہاڈا فرض بندا ہے، مینوں پتہ ہے، لیکن مینوں کوئی اعتراض نہیں۔ کیونکہ میں پیو آں، میں ساریاں گلاں ویکھ چاکھ کے تینوں پرناونا، ایویں نہیں پرناونا۔ میں جاساں انہاں دے گھر، انہاں دا ماحول ویکھساں، کی ماحول ہے، کی کردے نے، یہ وہ۔ پریمی میرا ڈٹھا ہویا کوئی نہیں۔ اچھا۔ اونوں میں ویکھساں، اودے نال گل بات کرساں، تاں مینوں کوئی سمجھ سر لگسی۔ اوانڈھوں گوانڈھوں پچھساں، انہاں دی کی روٹین ہے، کی اے کردے ہن، کی نہیں کردے، سارا کچھ کر کے نا میں تینوں میری دھی اودھے پرنا چھوڑیساں۔ اچھا، ٹھیک ہے ابو، مینوں اے شرط منظور ہے۔ میں احمد شیر نال گل کرساں مڑ، ٹھیک ہے میرا، اس بارے۔ ٹھیک ہے، اونوں اے گل کرنی ہے کہ میرا پیو خود آسی، او تہاڈے گھر دا ماحول چیک کریسی، تے میں تیری۔ اچھا، تے چلو اے تاں گل ہو گئی، تے باقی اے دسو بھئی اج افطاری وچ کی کی بناویے؟ اج افطاری دے وچ ہر شے ٹھڈی ہووے میرا پتر۔ مینوں آ گئی ہے سمجھ، ٹھیک ہو گیا۔ ہاں، ٹھیک ہے میرا پتر۔ جیہڑی شے نہ ہوئی، مڑ میں دسدی آں، مینوں لیا دیویے۔ ٹھیک ہے بیٹا، ٹھیک ہے۔ اج کل کوئی پتہ نہیں لگدا گھر دے ماحولاں دا۔ اے تاں باہر چلو لڑکیاں لڑکے ملے، انہاں آکھیا جی ساڈے گھر یہ ہے، ساڈے گھر وہ ہے۔ اینوں کیہڑے پتہ سورے؟ میں جاساں، انہاں دا ماحول چیک کرساں تے تاں دیساں، اوانڈھوں گوانڈھوں پچھساں بھئی کی ماحول ہے انہاں دا۔ جو آکھیا او کیتا ہئی کہ کوئی نہ؟ اوئے ہن دیہں جو چڑھیا ہے، بھل گیا ذہن وچ۔ صحیح ہو گیا، دیہں جو چڑھیا ہے، ہو جاسی۔ او کی بھئی کھادا پیتا سہہ گیا، بس او کم نہ کریں۔ او پیسے لونے نہ جا کے لیا۔ او نمونے، گھر کی کردا رہنا، مینوں اے دس۔ ہن میں گیا تے لے کے آساں، نہیں تاں گھر نہ آساں۔ تے نہ آویں، اتھائیں بیٹھا رہویں نمونیا۔ امی، کوئی اولاد دے سامنے تاں پیو دی کوئی ساڈے دی عزت کیتی کرو چا۔ ہلا، او آپ کراوے عزت تے کراں نا۔ مینوں اے دس، توں جو آیا ہیں تے پیو دی عزت کران آیا ہیں؟ اچھا، ہن کوئی رولا کڈھو اللہ دے بندیو، کتھوں تائیں آواز تہاڈی جاندی پئی ہے؟ میں تے میرا پتر انجے بولنا ہے۔ تسی سنو نہ سنو، میں گھر چ انجے بولنا ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، ایویں بولدے رہویا۔ کوئی میں گل کرنی آ، کر سکدا؟ جی حکم کرو، کیہڑی گل ہے؟ تینوں کوئی روکن والا ہے؟ آ توں تاں چپ کر، بہو۔ او میری اکھ چ ہتھ مارنا، اللہ دا ناں۔ ہاں جی، حکم کر۔ امی نا، چھوہر اک ہے تے اس نال میری گل بات چلدی پئی آ شادی دے بارے۔ اچھا۔ تے اس وی پیو نال گل کیتی ہے۔ اچھا۔ میں آکھیا میں ایویں ماں نوں تے پیو نوں لے جاواں تے او اگوں تپ جاون نا۔ اس نال بہتر نہیں بھئی پہلے اسی اپنا پک پکے کر، میرے پت، لئیے۔ توں ماں نہ، صحیح ہے، صرف کر۔ ہاں تے او نا، او آمدا پیا ہے اس دا پیو۔ اس گھر بار تے ایتھوں دی روٹین ویکھنی ہے۔ اچھا۔ تے امی، آ جیہڑی روٹین ہے نا، تھوڑی جہی اس وچ تھوڑا جیہا ترٹو نا تے تھلے آوو۔ کیوں؟ تے اے روٹین انہاں ویکھ لئی نا، تے مڑ مینوں آون توں پہلے ہی جواب ہو جاونا۔ جے تسی کوئی کرتوت نہ کیتی تے میرا رویہ نہ آسی، جے کیتی تے مڑ ایہی آسی رویہ میرا۔ اودا تسی چپ کر کے بہویا نا۔ امی۔ ہن میں گل کریساں اودے نال۔ امی، کو پتر دی خاطر کوئی تھوڑا جیہا کوئی کم مٹھا کر۔ پتر دی خاطر؟ ہن پتر دی خاطر میں اپنی آواز بند کر لواں نا؟ اوئے اساں تیرے سر تے پگ رکھی ہوئی، دل کری تے پھاہ دے چھڈ اس پگ نوں، دل کری تے ساڈے سر تے رہن دے۔ بلکہ تیرے سر تے آئی، ساڈے سر تے کدوں آئی؟ ساڈے سر تے تاں توں رہنی۔ اے شکر ہے توں وی بولیوں، اے شکر ہے تیری زبان وی چلی ہے۔ بند کر کے رکھیا کر منہ اپنا۔ ابو، تہانوں دسیا نا، میں شہر اپنی دوست نوں پچھن جانا تے میں وگ جاواں؟ اودی طبیعت خراب آ۔ میری دھی، وگ جا۔ کدے جاونا ای؟ امی، او کرن نال جاونا، اودی طبیعت خراب آ۔ ہلا، مر گئی اے؟ امی، اللہ نہ کرے۔ پتہ کرن جاونا کہ اودے جنازہ تے جاونا ای؟ امی، کی ہو گئی؟ کیوں، اللہ نہ کرے مر جاوے؟ اے توں بڑیاں سہیلیاں لے گھمدی رہنی ایں تے اپنیاں جڑاں نا، گھر وی ٹکیا کرو۔ اچھا، پراہنے آمدے پئے نو تے ہن اک واری رہن دے، کل وگ جاویں۔ اچھا وگ جا، اگاں نکل تے جلدی ہٹ کے آویں، پراہنے پئے آمدے، پئے نو۔ میں بھلا 10 منٹاں چ واپس آ جاساں۔ ہن جا، مگروں لہہ، مگروں لہہ، جلدی آ۔ کوئی شے لیاون والی ہے امی تے دسو، میں ہن لئی آمنا واں۔ تے انہاں نوں کچھ کوئی نہیں کھوانا کہ انہاں دا منہ بند ہے؟ تے او بھئی، آ نا، کی کی لیاواں؟ لیا گوشت چاول، او بریانی بنا کے کھوا دیساں، ہور انہاں نوں میں ایتھے تل کے دینی آں۔ اے کیویں نبھائی اے، اے زندگی اپنی؟ کی آندا پیا؟ پیا نا ابا بہوں چنگی ہے امی۔ او دعائیں پیا دیندا، کی ہو گیا جی؟ تو جیڑا نا مسنے، چپ کر کے بیاہ کر۔ آ، ہن اولاد اٹھی گئی، ہن جویں دل لگی رہو۔ تو انہاں دے سامنے ہی میری لاہ پا کے تے رکھنی ہے۔ چنگا کرنی آں۔ تے میں جانی تیری... تیریاں عادتاں تیریاں چنگیاں نا، جدوں دی میں پرنی کے آئی آں، ایہو تیریاں عادتاں ویکھیاں نے میں۔ او میں تاں مصیبت وچ پے گئی آں۔ او میں تے جانی تیری ہی مندا، میں ہور کہیں دی مندا؟ تے کم از کم اولاد ویکھ لے۔ ہاں، اولاد ویکھ لیا کر، انہاں دے سامنے زبان نہ چلایا کر۔ تینوں میں اتنا بھی دساں، بھئی انہاں دے سامنے کوئی بھی کرتوت کیتی ہو تے میں تیرے دند کڈھ چھڑنے نو۔ نہیں، سنو خان کی ٹائم ہوندا ای؟ اج تاں اڈیک اڈیک کے دینہہ لہہ گیا۔ اچھا جی۔ او ویسے تو یاد کرے تے بھاویں میں نہ آواں، ہیں، اے کدی ہو سکدا؟ ماہی، مینوں پتہ ہے، آونا اس لازمی اے۔ آ تے اگاں ہو کے کھلو، پچھوں کیڑیاں نی۔ کوئی نہیں ماہی، کیڑیاں ہی کھاونا، اتھے ہی کیڑیاں کھاونا، تے اگاں ہی کیڑیاں کھاونا۔ نہیں، ہن تاں بچنا چاہیدا نا، اگاں تاں مڑ ساتھوں بچیونا کوئی نہیں۔ سنا، طبیعت سیٹ آ؟ طبیعت تاں ٹھیک ہے تے گھروں بہوں اوکھی نکلی آں۔ کیوں؟ پتہ تاں ہی امی دا۔ ماہی، میری گل سن کوئی۔ کوئی ساتھ ہے، میری ماں یا سچو لگی کھلوتی ہے۔ ہلا، ہن گل اے ہے، شادی ملنگی نال کر۔ ہاں، تے شادی کردی آں، گھر رشتہ گھلو۔ رشتہ میں کینوں گھلاں، میتھے نہ بھرا ہے، نہ بہن ہے، ماں پیو مر گیا، کلا دم دا دم آں۔ او تاں مینوں پتا، مڑ آپ آ جاؤ نا، انج میں کیویں شادی کرنی ہے، تو مینوں اے دس۔ جا، آپ کیویں جاواں؟ بندہ نال نہ ہووے، تک لے اکثر پرنیون والا کلا بندہ ہو جا۔ اوئے، انہاں نوں آکھیں، میری ماں نوں آکھیں بھئی میرا اگوں پچھوں کوئی نہیں، تے میں تہاڈی چھوہر نوں پسند کردا، ہور ہن نس تے میں تیرے نال سکدی نہیں۔ سنو خان سوہنی ہوندی جاندی ہے، ہاں نا؟ جدوں کہ ملنگی نال فٹنگ ہوئی ہے نا، سوہنی ہوندی جاندی ہے۔ تیرے نال فٹنگ ہوئی تاں سوہنی ہوندی جاندی ہے۔ نہیں، مڑ اے تینوں سوہنی لگدی آں۔ تھوڑی خماری ہے۔ جیڑا ملنگی نال پھس گیا ہے نا، او تاں مینوں اگے تیرے... مویا اے دس، ہور کتنیاں پھسائیاں ہوئیاں نے؟ کوئی کائی نہیں، اے تیرے دل وچ غلط فہمی، میں تیرا، تو میری۔ تو میرا تے میں تیری، صرف رہوے، کوئی وت تریا نہ آوے۔ جے لا، کوئی تریا آوے، خیر تاں اے۔ ہلا چل ٹھیک ہے۔ ہاں۔ کوئی جگاڑ لا رشتہ منگن دا، تے نسن بھجن والی گل بات کوئی نہیں، سمجھیا کرو۔ ایہو ہی کم ہے، ہور ہن میں کینوں لے آواں، اے تاں تینوں ہی پتا ہے۔ کوئی رشتہ دار اپنا بنا لا، کوئی چاچا، ماما، کوئی رشتہ دار بنا لا۔ تے تیری تے گل پکی ہے نا، بھاویں میں ہن جینوں لے کے آ جاواں، ہیں؟ میرے ولوں پکی، پر امی وی تاں ہاں کرے نا۔ او تے ماں نہ منے تے مڑ؟ ابا تے میرا من جاسی، پر جیڑی میری ماں ہے نا، اوندا کچ پکا ہے۔ کیوں؟ کیوں دا کی مطلب؟ پتا تے ہی او کیویں دی، بہوں کاوڑ والی تے بہوں نخریلی سوانی ہے۔ تیری ماں؟ ہاں۔ ہلا چل ٹھیک ہے، گل سنو۔ میں جانی آں، تے مڑ میں ملاقات کریساں نا۔ سوٹ ماہی بڑا پھبدا پیا ای۔ اے میں بہوں مہنگا لے آیا تیری واسطے۔ کتنا کو مہنگا لے آیا؟ تقریباً کو لگیا، لیا تاں میں بہت بازار توں آیا۔ آ مویا، مویا۔ ہلا بھاویں جتھوں بھی لے، لگدا تے سوہنا پیا۔ سوہنا، سوہنا ای۔ ہلا ٹھیک ہے، ٹردی آویں، یقیناً گل اے ملنگی دا جگر اچھا، ٹھیک ہے، میں چلدی ہاں، سلام لو۔ اوکے، مہربانی۔ اوکے۔ چنگا مڑ۔ اوکے۔ آ گئی ہے۔ تے تو مینوں 10 منٹاں دا آکھ کے گئی ہے۔ کتنا ٹائم لا کے آئی، کوئی ٹائم ویکھیا ای؟ امی، او مڑ اتھے 10 منٹ ودھ لگ گئے نا۔ 10 منٹ؟ 2 گھنٹے آکھ، 2 گھنٹے۔ امی، 2 گھنٹے تاں کوئی نہیں ہوئے، میں تاں ادھا گھنٹہ بھی نہیں اتھے بیٹھی۔ اچھا، ماں پاگل ہے، جڑی پئی آندی 2 گھنٹے لگ گیا، او پئی آندی نہیں، ادھا گھنٹہ اتوں ہو گیا ہے۔ ہلا امی، سوری، ہن نہ لڑ، ہن آ نہیں مبارک۔ کیڑی گل نوں سوری؟ اچھا امی، سوری۔ تینوں میں دسیا ہی اگے بھی، آ جڑیاں سہیلیاں نوں ملنا چھڈ دے، چھڈ دے، تے ہن نکلی ایں تے تیریاں لتاں میں کڑکا چھڈنیاں نی۔ ابو، ابو کون نہیں پتا تے بھائی؟ ابو نوں کی آکھنا ہے؟ ابو۔ کی ہویا ہن؟ ملک کی آکھسیا؟ کی آکھے گا ملک؟ چل ہن ہو گیا جڑا ہونا ہا نا۔ کی؟ اچھا، تو ایدی ہمدردی کرے گا؟ ہن تو بھی بولے گا بھئی چھڈ دے، کیوں چھڈاں؟ او فرزانہ، دھی اپنی دی ہمدردی نہ کراں تے کہیں دی کراں؟ تیرے سامنے کہہ گئی ہے، میں 10 منٹاں دے وچ وچ آندی پئی ہاں تے 2 گھنٹے بعد آئی ہے۔ کی ہے جے 10 منٹ یا گھنٹہ ڈیڑھ لیٹ ہو گیا؟ ابو، میں تاں معافی بھی منگی۔ پراہنے بھی آون والے نو۔ میرا دل آندا میں نا تیرا جانا مکا چھڈاں۔ امی گل سن، پراہنے آون والے نے، کی ہو گیا؟ بس چا کر۔ پروہنے آنے والے نے۔ تے میں کی کراں؟ اس نوں نہ سمجھاواں؟ اس نوں سر تے تسی چاڑھ لیا ہمدردیاں کر کر کے۔ اچھا، جھٹ اک چپ کر جاویں، پچھے بھاویں میرے پیو دا وی سر پاڑ چھڈیں تے میرا وی پاڑ چھڈیں۔ تیرا میں بعد وچ، کم از کم انہاں نوں تاں پتہ ہووے نا، بھئی اس گھر دے وچ پگ اک رن کیتی ہوئی ہے یا مرد کیتی ہوئی ہے۔ تاں لگے نا پتہ، بھئی عورت اس گھر نوں چلیندی پئی اے، تے اوہی حکم دی گئندی ہے، مرد تے ہے ہی اوہو جیہا نمونہ۔ امی۔ سانوں پتہ ہے، گھر دا سارا کوئی توں سنبھالدی اے۔ اساں بولنا نہیں کدی توں دتا۔ نہیں بولن دیونا۔ جو میں کرنی اوہ ہوونی اے۔ تہاڈی کوئی نہیں گل چلنی ایتھے۔ بھلا ایہہ گل ویکھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال ہے چاچا؟ کیا حال ہے؟ چلے والے۔ ٹھیک ہے، اللہ رحم۔ جی، کی حال چاچا؟ خیریت ہے جی؟ ٹھیک ہو جی؟ بہو۔ آ جاؤ جی، بہو۔ اور سناؤ جی، تسی ادھر آؤ، میں ادھر بہہ نہیں، تسی بہو۔ اچھا۔ چاچا، روزہ ای کہ پانی لیاواں؟ نہیں، روزہ۔ اچھا۔ پریڑے ہو جا نا تے میں اوتھے بہہ جاواں۔ تسی ہور؟ ہور خیر ہے جی، اللہ دا شکر ہے۔ میں آکھیا چلو ایتھوں لنگھدیاں چکر ماری جاواں۔ ہلا وی جی۔ تے ایہہ میں دسیا جی، اسی کوئی روٹی شوٹی دا کردے۔ نہیں جی، نہیں، روٹی شوٹی تو کھائی لو۔ نہیں، نہیں، روٹی، روٹی کھا کے چلے۔ نالے ایہہ اک مہینہ بندے نوں روزہ نہ وی ہووے نا، تے احترام تاں کرنا ہی چاہیدا۔ ہاں جی، اوہ تہاڈی صحیح گل ہے۔ تے احترام لازمی کیتا کرو۔ ہاں جی۔ تے کوئی نہیں، اچھا، ہاں، اچھی گل ہے۔ جی۔ ایہہ تہاڈے والد ہین؟ جی۔ اوہ امی ہے، ہاں، باجی ہے تے۔ اچھا، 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 ٹھیک ہے۔ ایہہ باجی صاحب ہین؟ جی۔ اچھا۔ ایہہ ویکھ لیا جے گھر بار ساڈا؟ جی، جی، جی۔ چنگا لگا جے؟ جی، کیا بات ہے جی، بہت اچھا ماحول ہی ہے، بہت اچھا گھر بار ہے۔ جی، ایہہ میرا بیٹا ہے، اس نے مینوں گل ساری دس چھڈی ہے۔ اچھا۔ ہاں جی۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تے میں بڑا خوش ہویا جناب، تہانوں مل کے۔ جی۔ تے خوشی ہوئی ہے۔ کیوں نہیں جی، کیوں نہیں؟ تسی پریمی صاحب، تہانوں مل کے بہت خوشی ہوئی ہے۔ کیوں نہ ہوونی جی؟ کجھ غمی وی ہوئی ہے۔ غمی ہوئی ہے؟ کی مطلب ہے؟ غمی دا مقصد ایہہ ہوندا ہے بھئی اسی دوویں بھرا ہاں۔ جی، جی۔ ملے ہاں تے اس دے تیور نہ آن صحیح۔ اج میں مایوس مایوس ہوندا، کھل کھل کے نہیں ملیا۔ ایہہ غمی ہوئی، کھلے ہوئے نہیں ملیا مینوں۔ نہیں، نہیں، اوہ ایویں نہیں، بس ابو دی طبیعت ہی انج دی ہے۔ اچھا، اچھا جی، یعنی کہ طبیعت خراب۔ جی۔ نہیں ہے۔ تہاڈی بیٹی کوئی پڑھی لکھی ہے؟ جی، جی، جی۔ کنی پڑھی ہوئی ہے؟ پڑھی لکھی ہے جی، بس جو کجھ ساڈی گنجائش ہے، سب پڑھا چھڈی ہے جی۔ تے ضروری میں نہیں دسنا ہر بندے نوں بھئی اتنی پڑھی ہوئی ہے، اوہ نہیں، پر جتنی گنجائش ہوندی ہے نا، ہاں، بالکل۔ اگلا اتنی پڑھا ہی دیندا ہے۔ ہاں جی، ہاں جی۔ صحیح تے ہے۔ ٹھیک ہے، میں، ایہہ احمد شیر۔ جی۔ ایہہ تیرے ماں باپ بہت اچھے نے۔ جی، مہربانی۔ بیٹا، ایہہ تیری بہن، ایہہ وی اچھی ہے۔ جی۔ تے تسی وی اچھے ہو جناب۔ نہیں جی، تسی خود اچھے ہو جی۔ تسی بہہ کے وی گل کر سکدے ہو۔ نہیں، نہیں جی، میں جا رہیا جی، میں جا رہیا جی۔ نہیں جی، کوئی کھاون پیون یا نہیں، نہیں جی، تہانوں دس دتا جناب۔ اوہ کہندے جو پئے نے بھئی روزہ اے۔ ہاں جی۔ روزے آں دا مہینہ وی نہیں کھاونا۔ جی، ویسے وی احترام کیتا کرو۔ ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے جناب، میں جی، ٹھیک ہے جی، ضرور ملدے ہاں جی۔ خوشی ہوئی جناب، خوشی ہوئی۔ چلو، اللہ زندگی کرے۔ میں تاں نہ وی دوپہرا کر لواں۔ تہانوں ویکھ کے بڑی خوشی ہوئی جی۔ تے ٹھیک ہو گیا جی، دوپہرے دی کوئی لوڑ نہیں۔ خیر ہووے، بہت اچھے بندے ہو۔ ٹھیک ہے احمد شیر، ٹھیک۔ ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے۔ احمد شیر او، ایہہ چاچے دی مینوں کوئی سمجھ کوئی نہیں آئی۔ ایہہ عجیب بندہ ہے، کوئی نہ گل نہ بات، ایہہ کی ہے؟ خوشی ہوئی ہے تے غمی ہوئی اے، کی ایہ کر کے گیا گل؟ مینوں سمجھ نہیں آئی، آمن شیر۔ مینوں ہن پتہ لگ گیا۔ مینوں پتہ لگ گیا۔ کی لگ گیا پتہ؟ اوہ دس نا۔ حالی تائیں تاں بوہا ہی نہیں ٹپیا تے امی شروع ہو گئی ہیں۔ تے نہیں ٹپیا تے میں کی کراں؟ دس۔ ساڈے نال گل کرنی فضول اے۔ تے نہ کر گل۔ امی، میرا سر بھمدا پیا، میں اندر وگ جاواں۔ سر بھمدا پیا؟ ہاں۔ اندر وگ جائیں تے کم کیا کرنا نا؟ امی، تھوڑی جئی دھپ ٹھڈی ہو جاندی اے تے میں کردی آں کم۔ دفع ہو جا اندر، نہیں تے میں تینوں جانوں مکا چھڈنا ای۔ نکل اندر۔ دھپ نا میرا پترو، امی ٹھڈی ہو جاندی اے۔ کی آکھے؟ اونج گل آ جیہڑی نا، توں زبان بند کر کے رکھیا کر، نہیں تے زبان چھک کے تیری تلی تے رکھ چھڈساں میں۔ نال ای جا کے بہہ۔ ایتھے نہیں سوہنی فلم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال اے پتر، اتھوں ہوندا ایں؟ جی، آ نال گھر اے۔ اچھا، اچھا، نال گھر، یعنی کہ مڑ تاں گواڈی ہویا اے۔ جی۔ اے کیہندے گواڈی؟ آ پریمی ہوراں دے گواڈی ہو نا؟ ہاں، گواڈ اے، نال پہلا گھر ساڈا اے۔ اچھا، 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 اچھا۔ پتر، میں اک گل نکی جئی پچھنی آہی۔ جی، پچھو چاچو۔ میں تیرے کولوں پچھاں بھئی جیہڑا گواڈی ہوندا نا، جی۔ اوہنوں گواڈی دی ہر گل دا پتہ ہوندا۔ جی، پتہ ہوندا اے۔ کوئی ماڑا ہووے، چنگا ہووے، معذور ہووے، وچ کوئی بیکار ہووے، سارا پتہ اے۔ سارا پتہ ہوندا اے۔ پتہ اے جی۔ تے میں تیرے کولوں پچھاں، جیہڑا ایہ پریمی ہوراں دا گھر اے، جی۔ اس گھر دے وچ ماحول کیہو جیہا اے؟ کیسے بندے ہن؟ کیہو جئے ہن؟ کی کم کردے ہن؟ میں ایہ پچھاں بھلا۔ انہاں دے گھر دا ماحول چاچا بہوں گندا اے۔ رن دی سرداری اے۔ اچھا۔ تے اپنی دھی دا پتہ کوئی نہیں، تے دوجیاں دی دھی تے دوش دیندی ودی ہوندی۔ اچھا۔ ہاں۔ کدی کسے بندے نوں تے بندے دی ہوندی اے، دھی ہوندی۔ کدی کسے تے، اچھا۔ صبح نکلدی اے، شامیں گھر آندی اے، تاں پچھدی اس توں اے، کائی نہ دسدی۔ یعنی کہ بہت گندا ماحول۔ گندا ماحول۔ غلط ماحول۔ غلط ماحول اے۔ تے جس گھر چ اونویں رن دی سرداری ہووے، شودے مرد کی کردے؟ مرد تاں بولدے نا، بولن دیندی تاں نا بولدے۔ اوہ نا، اوہ تاں مرد تاں مجھو ہوندے ہوئے۔ بس میں یار، ایہو تیرے کول پچھنا ہائی۔ اچھی گل اے۔ بولن نہیں نا دیندی۔ صحیح ہو گیا، اچھی گل اے۔ مرد بولن لگیا بھئی توں کدے گئی ایں، کہنوں ملن گئی ایں۔ ہاں، ہاں۔ اوہ آپ بس سردار جو ہوئی، یعنی کہ سردار جو ہوئی۔ جی ہاں۔ تے جیہڑی انہاں دے گھر اچ پرنی کے آونا، اس دی کی حالت ہوسی؟ اوہ انجے ہی اے نا۔ ظاہر گل اے۔ تے سرداری جو رن دی اے۔ رن دی۔ تے اس تاں پتہ نہیں اس شودی نال کی کرنا اے۔ تسی کیوں پچھدے پئے؟ میں ویسے پچھیا تیرے کولوں۔ بھائی تے کم ہائی تے ربوں انہاں دے گھر وی گیا، تے ویسے پچھیا۔ تے خیر ہووے انشاءاللہ۔ چلو ول گل، توں ٹکر گیا یار۔ آ جاؤ، میں کجھ۔ مہربانی۔ روزہ تاں نہیں؟ مہربانی، روزہ اے، روزہ اے۔ خیر ہووے۔ ٹھیک۔ میں تاں کیہا کوئی ایہ موقعے دی لڑائی میں ویکھی اے۔ موقعے دی لڑائی نہیں، میں تاں رن دی مڑ سرداری میں ویکھی اے، تے چھور وی غلط نہیں۔ گواڈی دا پتہ ہوندا گواڈی نوں۔ ٹھیک اے۔ نادیہ، توں بہت غلط رشتہ چگیا اے آمن شیر والا۔ ادھروں دھیان ہٹا کے رکھ، سمجھ۔ اللہ ای خیر کرے، ابو گئے تاں ہوئے ہن، پتہ نہیں کی بندا اے۔ واہ واہ، کی ہویا نے؟ گرمی ہائی۔ اچھا، پانی لیا دیواں؟ نہیں۔ کیوں؟ گرمی ہائی، انہاں دے ویہڑے جا کے وی گرمی ہو گئی۔ کی مطلب؟ توں نا نادیہ، بہت غلط انتخاب کیتا اے۔ آمن۔ پر کیوں ابو؟ میرا پتر، بہت ہی غلط انتخاب توں کیتا اے۔ انہاں دے گھر دا ماحول مینوں نہیں پسند آیا۔ انہاں دے گھر دے ماحول نوں کی اے؟ بس یار، نہیں پسند آیا، میں تیرا پیو کہندا پیاں نا، مینوں نہیں پسند آیا بس۔ ابو، تہانوں ماحول نال اے یا میرے نال اے؟ کی پیا نی؟ تہانوں انہاں دے گھر دے ماحول نال اے یا میری خوشی نال اے؟ توں بھل گئی ایں کہ توں میری دھی ایں۔ ابو، مینوں پتہ اے میں تہاڈی دھی آں۔ جی ہاں۔ پر ماحول انہاں دے گھر دا کیویں نہیں ٹھیک؟ کی اے انہاں دے گھر دے ماحول نوں؟ میرا پتر۔ آمن شیر اتنا اچھا اے تے اس دی فیملی وی تاں اتنی ہی اچھی ہوسی، انہاں دے گھر دا ماحول وی تاں اتنا ہی اچھا ہوسی۔ سوال توں سوال کیتی رکھسیں متھے؟ میں تینوں ہک گل کر چھڈی، انہاں دا ماحول مینوں نہیں پسند آیا۔ مطلب تہاڈا جواب اے؟ میرا جواب اے۔ ابو۔ مینوں بالکل نہیں ماحول پسند آیا۔ تے جو میں کرنی اے نا، اوہ ہی ہونی۔ ایہ سوچ لا بس۔ ابو، ایں نہیں ہوندا ویسے۔ کیوں نہیں ہوندا اے؟ مطلب جو تسی مینوں آکھو میں اوہ کر چھڈاں، کیوں؟ مطلب جو میں صحیح وی کردا پیا، جیہڑا پیو ہوندا اے نا، ہمیشہ دھی دا اچھا سوچدا اے۔ تسی میری خوشی ولوں ویکھو کھاں، میں اس بندے نال خوش ہاں، بات ختم۔ کیوں؟ جس گھر دا ماحول نہ صحیح ہووے، میں اس بندے نوں کیوں دے دیواں؟ دس مینوں۔ مینوں نہیں پتا۔ مینوں وی نہیں پتا۔ بس میں نہیں ماحول پسند آیا، میں نہیں تینوں دیونا۔ بس میری ہکا گل اے۔ میں سو ہتھ رسا تے سرے تے گنڈھ، میری آخری گل وی ایہہ ہوئی تے اول وی ایہہ ہوئی کہ میں ادے تینوں نادیہ نہیں دینا۔ بس۔ ابو تاں اپنا فیصلہ سنا لیا، میں کی کراں؟ میں ابو نوں ہن کیویں مناواں؟ مینوں پتہ اے جو ابو دے منہ وچوں نکل جاندی اے نا، ہوندی اوہ ہی اے۔ ہاں، اک آئیڈیا آیا۔ ماسی فاطمہ، او ابو دی بڑی گل مندی اے تے ابو اوہندی بڑی گل مندا اے۔ مطلب، اک دوئے دی گل مندے آ۔ جو ابو آکھ چھڈے، او آنٹی فاطمہ کردی اے، تے جو آنٹی فاطمہ آکھے، او ابو کردا اے۔ اوہدے کول جاندی آں، اوہنوں جا کے آہندی آں، "بئی ایہہ گل اے، تے تیری مہربانی، ابو نوں منا چا، توں وی تے ابو دیاں گلاں من لیندی اے نا۔" ہاں، ایہہ آئیڈیا صحیح اے۔ نادیہ، تے کدے؟ میں ایدے آنٹی فاطمہ ول جاؤں آمو۔ کی بنیا؟ جواب سوال کوئی نہیں دتا۔ والد تاں تیرا ماشاءاللہ بڑا خوش ہو کے گیا پیا دا، ماشاءاللہ سارے ہک اتنا خوش ہو کے گیا، بھئی جیڑا ہے اس جاندے نال مینوں آکھیا کہ احمد شیر نال شادی دے بارے سوچیں وی نہ۔ کیوں؟ کی ہویا؟ پتہ نہیں، اوہنوں گھر دا ماحول نہیں ٹھیک لگا۔ گھر دا ماحول؟ اگلی گل انہاں مینوں وی کوئی نہیں دسی، لیکن انہاں مینوں اپنا فیصلہ سنا چھڈیا اے بئی اگر توں ناں لیا نا احمد شیر نال شادی کرن دا، تے میرے توں برا بندہ کوئی وی نہ ہوسی۔ ایندا مطلب ہے، تیرا ابو ساریاں گلاں سن چکا ہے۔ تے احمد شیر، میں اپنے ابو دے اگے نہیں بول سکدی۔ میرا ابو جیڑا فیصلہ کر دیوے نا، میری آمین ہوندی اے۔ تے میں جاندی پئی آں، او آنٹی فاطمہ میرے ماں پیو دا قصور اے، میرا تاں وچ کوئی قصور نہیں نا۔ ابو تیرے نے وی تاں ویکھنا چاہیدا۔ زندگی توں تے میں گزارنی اے۔ پر کوئی اوتھے ایسا ہویا کی اے، جیہڑی وجہ توں ابو اتنا تپ کے آئے ہن؟ ہویا اے۔ میں تینوں کی دساں، بس چھڈ۔ اچھا، میری گل سن، جیڑا اے نا، میں جاندی پئی ہاں، آنٹی فاطمہ، او ابو دی بڑی گل مندی اے، تے ابو اس دی بڑی مندا اے۔ تے میں۔ اچھا، توں وی کوشش کر تے میں وی کردا۔ تیری کوشش تاں پتہ نہیں بیکار ہی جاوے، لیکن میں کوشش جیڑی کردی پئی آں نا، مینوں لگدا میں اس کوشش وچ کامیاب ہوساں۔ پنجتن پاک کرم کرسی۔ ہاں، تے پریشان نہ ہوویں۔ ٹھیک ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اوہی ہویا نا، جس چیز دا ڈر آ، تے میری ماں دی زبان جیڑی ہے نا، اوہ بند ہی نہیں ہوئی۔ نادیہ دے دلوں سی نا میں ادے کراں، ادے میں نہیں ہون دینا۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام فاطمہ، کی حال چال؟ ٹھیک ٹھاک والا، توں سنا؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ دا شکر ہے، راضی ہاں۔ ہاں، اللہ پاک کرم ہی رکھے۔ تے سناؤ والا، کوئی نہیں چکر شکر لیندے؟ کوئی نہیں چکر، ردھا ہویا آں تے نادیہ دی چپقلش بنی ہوئی اے۔ تے کی بنی ہوئی؟ انج بنی ہوئی ہے، جدے نادیہ آہندی ہے، میرا ابا رشتہ کرو۔ ہاں۔ ادے میرا دل کوئی نہیں۔ والا، تیرے نال شروع دن توں ایہو ہی ذہن رہیا۔ ادے میرا دل کوئی نہیں، ادے میرا دل کوئی نہیں۔ ہن ایہہ دس، چھوہر جو ادے راضی اے، ہیں، اوہدا جو دل اے، توں گھر ویکھ، فیملی ویکھ، ماحول انہاں دا ویکھ تے چپ کر کے نکاح کر دے بچی دا۔ او میں اللہ دے بندیا پیو ہاں اس دا، میں اس دی کوئی غلط سوچ سکنا ہاں بھلا؟ تے میں وی تاں ایہو گل کر رہی ہاں نا، ماں پیو ہی سوچدا اے۔ ماں تاں اوہدی ہے نہیں، تسی والد ہو، میں اوہدی پھوپھی ہاں، ظاہرا گل اے، اسی ہی سوچنا اے نا۔ اے فاطمہ، انہاں دے گھر دا ماحول بہت ہی غلط ہے، جتنا میں غلط آکھاں نا، اتنا ہی غلط ہے انہاں دے گھر دا ماحول۔ آنٹی، آئے تاں تسی اگے بیٹھے ہو، انہاں کولوں تسی پچھو، ابو جان ہوراں کولوں، بئی انہاں دے گھر دے ماحول نوں کی اے ایسا جیڑا جس ٹائم دے ہو کے آئے ان، انہاں دے گھر دا ماحول خراب اے، انہاں دے گھر دا ماحول ٹھیک نہیں، ٹھیک نہیں۔ ماحول ماحول جو لایا ہویا نیں، کم از کم اگلی پوری وضاحت نال تاں گل کرن میرے نال۔ بہہ جا، ریلیکس ہو، پچھ لینے۔ اچھا، ہن دساں ماحول؟ ہاں بھائی، کوئی کھول کے گل کرو نا تسی وی۔ تسی مینوں ایہہ دسو۔ ہاں۔ جیہڑے گھر پورے دے وچ مرد وی ہوون، عورتاں وی ہوون۔ ہاں۔ تے سرداری ہک رن دی ہووے، کسے مرد دی نہ منے، ایڈی ایڈی مچھاں آلے ہوون، تے انہاں دی ذری نہ منے، تے انہاں نوں لتر تے رکھ کے دیوے، کی انہاں دا ماحول مڑ او صحیح ہے؟ نہیں، تہاڈے آکھن دا مطلب اے کہ اس دے گھر دے وچ بئی عورت دی سرداری چلدی اے؟ میں گیاں ادے۔ ہاں۔ مرد تاں بولدا ہی نہیں، او تے جیہڑا مرد ہے نا، او تے بالکل جھڈو اے۔ ہلا؟ او تے میرے خیال لتر اس نہیں ماریا اوہنوں۔ اچھا۔ باقی سارا کجھ اس نے وکھایا۔ اچھا، اس توں علاوہ؟ اس توں علاوہ جیہڑی انہاں دی دھی ہے، او جناب کدائیں اوہدا افیئر چلدا پیا۔ احمد شیر دی بھین دا؟ بھین دا۔ اچھا بھائی، اک گل دسو مینوں۔ چلو ٹھیک اے، او غلط اے، نہیں تہانوں ماحول پسند اے۔ اچھا۔ لیکن لڑکا تاں ٹھیک اے نا؟ او لڑکا اچھا، اگلی گل تے سن لو پہلے۔ اچھا جی، او آئی ہے جی کسے نوں مل ملا کے۔ اچھا۔ او لڑدی بیٹھی آہی دھی دے نال، او توں کیوں گئی ہے؟ تے دھی چپ، بالکل گم سم۔ او آکھے، "نہ لڑ۔" او آکھے، "میں تیرے منہ تے مریساں۔" دھی کیہڑا چنگا کم کرن گئی ہوئی آ؟ ماں لڑے نہ تے کی کرے دھی نال؟ صحیح گل ہے۔ اوئے ماں جو لڑدی بیٹھی آہی، ماں آہدی آہی، "ایں سرعام نہ گئی کر۔" ہن ٹھیک اے؟ سرعام نہ گئی کر۔ ایندا مطلب اے کہ اس دی ماں نوں اپنی دھی دے بارے چ پتہ اے؟ جی ہاں، اس نوں خود بخود پتہ ہے۔ اس آکھیا، "امی، بھیجن والی توں مینوں آپ ہے۔" اچھا، گھر دے وچ احمد شیر دی ماں دی سرداری، اوندی بھین دا افیئر کسے نال۔ جی ہاں۔ ہور کی ہویا؟ ہور جی، احمد شیر صاحب، جس لے اوہدی ماں بولے، او کمبن لگ جاندے نے، انج انج کمبن لگ جاندے۔ یعنی کہ عزت کردے نے، جی ہاں، ماں توں ڈردے نے۔ جس لے میں انہاں دا ماحول ویکھ کے نکلیا ہاں، اگوں مینوں اک چھوہر مل گیا۔ اچھا۔ اس اتھے دا، اس انہاں دا گواہنڈی۔ انہاں نوں میں آکھیا، "میرے پتر، اتھوں دا؟" آکھیا، "جی، میں انہاں دا گواہنڈی ہاں۔" میں کہیا، "سناؤ جی اس گھر دا ماحول۔" نادیہ، میں تاں ویکھ آیا نا، جیہڑی مینوں اس کیتیاں نا، مینوں اتھوں 100 فیصد یقین ہو گیا بئی واقعی اس جیہا گندا ماحول تاں ہے ہی کوئی نہ۔ او ساری مینوں دسی، اس آکھیا، "واقعی رن کسے دی نہیں منیندی انہاں دی، احمد شیر دی بھین دا جیہدے افیئر چلدا پیا، اوہنوں کوئی نہیں ڈکن آلا، یہ وہ ہے۔" ساریاں سن کے میں آیاں۔ نادیہ، توں ہن وی اس بندے دا خیال دل چوں کڈھ چا، احمد شیر صاحب دا۔ میں تینوں ادے نہیں دینا۔ اچھا، ٹھیک ہو گیا ابو، جو تہاڈا فیصلہ، اوہی میرا فیصلہ۔ تے باقی اگر انہاں دے گھر دا اتنا گندا ماحول اے، تے میں اتنے گندے ماحول وچ شادی نہیں کر سکدی۔ اپنے آن آلے وقت وچ میں ذلیل نہیں ہونا چاہندی۔ صحیح گل ہے۔ ہاں، اچھی گل۔ گل کیتی آئی تے جیون خان دی دھی لگی۔ شاباش میرا پت۔ اگے وی میں جیون خان دی آمو، بس جیون خان نوں سمجھ نہ آمدی۔